Tere najeri imbele na đahan ejo wege đuli ha. Opo galera ŋwaiña bagara gapǝrle kweriŋ đeđalǝ cho. Igandǝni ño ŋinoiŋi gamanǝñara đǝrrǝŋaiđia. Iđi ŋinoiŋi, đǝrrǝŋaiđia iđiaro erređa galǝcan. Đǝrrǝŋaiđia erređa galǝcan. Ndǝñaga ondaṯa enwan sinalǝŋu yorǝđǝnṯa. Ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Igal ñagirre ñoro ñiteker gǝnano. Ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Lǝji latoɽoŋ na lǝji lǝman latoɽoŋ. Gal ñoro ajutǝŋ. Lǝji latoɽoŋ na lǝji lǝman latoɽoŋ. Agal ñedraŋ ba. Iđia raŋaliñeđ na igi gaɽǝba. Gal ñoro ajutǝŋ. Iđia raŋaliñeđ na igi gaɽǝba. Al gwotǝraŋgwa igi gaɽǝba. Igi gaɽǝba. Ŋere ŋǝnǝŋoro. Ŋere ŋǝnǝŋoro. Iđia raŋando. Iđia raŋando. Lǝji indi ltoɽoŋ labapaña đia irri raŋaliñeđ rǝto. Lǝji indi ltoɽoŋ labapaña đia irri raŋaliñeđ rǝto. Igal ikerǝŋen taltal. Ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ, đǝmwa algiđǝla tǝrtǝta الضمائر الملكية. Orn olgegi gǝ khawajat, au olgegi gǝlǝđǝli otǝ English algiđǝla tǝrtǝta possessive pronouns. Possessive pronouns. Ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Ŋuɽiñ iŋi ŋeŋeja tǝta gwaŋgi ga gako agiđa tǝcom tǝta gwaŋgi geđa gǝnǝŋ. Nda ŋen ŋarniti. Ndalaga tǝta lǝji latoɽoŋ. Lǝji latoɽoŋ. Latoɽoŋ la ŋǝŋaja ŋwani ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Ŋen ŋantǝta lǝjili lanǝsi wajentǝ toɽoŋ. Ŋen ŋantǝta lǝjili lawe kanǝsi wajentǝta toɽoŋ. Toɽoŋ irnuŋ ki lǝjila wo. Lǝji latoɽoŋ na lǝji lǝman latoɽoŋ. Ndalaga tǝta lǝji latoɽoŋ na lǝji lǝman latoɽoŋ. Lǝji latoɽoŋ agal ŋatoɽoŋ ŋwope ŋwoja ndǝli. Orn ne kan soman lǝji lǝman alga jwalo latoɽoŋ com. Alŋwal ŋatǝta iđia raŋaliñeđ na igi gaɽǝba. Raŋaliñeđ aŋwëni ŋwëjǝndǝ ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Ŋen ŋantǝta iđia rri ra maji gǝwërnǝ ŋaliñeđ. Orn ndaga baiña age ŋwǝnace iđia atǝtra roŋ na tǝta raŋaliñeđ. Orn maji gǝwërnǝ ŋaliñeđ. Ne coma ŋoni an somani yo jentǝta igi gaɽǝba. Gaɽǝba, ga, ak, ak, ŋoni ŋantǝta igi ga maji gǝwërnǝ aɽǝba. Igi gaɽǝba. Igi gaɽǝba. Nanǝŋgwa ŋata ŋere ŋǝnǝŋoro. Ŋere ŋi ŋawe kansi wajentǝta ŋoro. Ŋa aŋwëni ga ŋen ŋantǝta anǝsi ŋere ŋawiŋi kansi wa ŋoro. Nansa ŋwaṯo ŋaṯa đia raŋando. Na eđerri raŋando. Lǝji indi lotoɽoŋ labapaña đia irri raŋaliñeđ rǝto. Lǝjili lewe kansi wajentǝ toɽoŋ leninia iđia irri raŋaliñeđ rǝto. Fa algala lmiña ṯǝrniño ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ alga len ciraŋ rota com. Ŋen ŋanṯe lǝji alǝŋeṯe. Na lǝŋeṯe ŋen ŋantǝta algerṯor ŋuɽiñ iŋi ŋaŋalaŋ. Na li kali đaŋ yalla alga ṯaral kerrano. Ndaŋgwal ganṯur ekaṯam ki giwajentǝta gaŋǝrel. Ŋrela. Ŋrela. Đamo algiđra tǝta qawaid. Na walge English algiđra tǝta grammar. Ađam gënǝni gi kaŋrela. Algiđra tǝra lentǝro ili kalo mantǝŋ. Miña tǝrni. Algala mña ṯǝrniño. Iđi đǝrrǝŋaiđia đero irrađa galǝcan. Ndǝñaga ondaṯa inwan si warđǝniṯa. Iđia irri raŋaliñeđ. Iđia irri raŋaliñeđ. Algala girǝr. Lomanǝŋ lǝji lafo lǝman lǝtoɽoŋ lǝninia iđia irri rǝto ndǝfiđi ummia gǝnǝŋoro gǝsia iria iginano igi gaɽǝba na ndaiti ummia ṯa iđiaŋ agasegi. Ummia nǝŋaṯa iga kinǝ, na lǝji ndaiti ummia ṯa iđiaŋ ñagapopaña iđia irri raŋaliñeđ rǝto. Igal ñorwaje ŋen taltal. Aŋwëni ŋen ŋaŋǝratǝta aŋwondrajǝđo ŋope alǝŋeṯe ŋuɽiñ ŋama ŋafaŋ gëŋi ŋaŋalaŋ. Iŋi ŋaŋajǝđi ŋen ŋatǝta gwaŋgi geđia, gwaŋgi geđa, gwaŋgi gauji gǝnǝŋ, gwaŋgi garrǝđeṯo ujiki gako. Alǝŋe tor ŋuɽiñ iŋi ŋojentǝta ŋuɽiñ ŋaŋalaŋ. Awatǝta, lomanǝŋ lǝji lafo lǝman lǝtoɽoŋ. Eŋwëni ŋuɽiñ ŋani ŋaŋalaŋ. Lǝjili lǝtoɽoŋ lǝninia iđia rǝto dǝfiđi ummia gǝnǝŋoro, eŋwëni ŋuɽiñ ŋani ŋwëni ŋaŋalaŋ. Gǝ, ak, ak. Gǝnǝŋoro, gǝnǝŋoro gǝsia iria iginano igi gaɽǝba, gaɽǝba, ak, gaɽǝba, ŋuɽiñ ŋaŋalaŋ. Igi gaɽǝba. Na ndaiti umeṯa, iđiaŋ agasegi. Yani, iđiaŋ agajia. Ŋera agajia. Ume agajia. Iđiaŋ agasegi. Agasegi ŋen ŋantǝta agajia. Iwuru imataŋ yawatǝta agasegi. Orn iwuru imataŋ yawatǝta agajia. Etalo nǝlŋalo ŋwejandǝ lewer najalanda. Ŋen ŋanṯe yani. Ummia nǝŋaṯa iga kinǝ. Iga kinǝ. Ŋuɽiñ ŋani ŋwëni ŋaŋalaŋ com. Na lǝji ndaiti umeṯa, iđiaŋ ñagapopaña, ya ñaganini, ŋen ŋantǝta ñaganini iđia irri raŋaliñeđ, raŋaliñeđ. Ŋuɽiñ ŋani ŋwëni ŋaŋalaŋ. Raŋaliñeđ rǝto. Ŋen ŋabǝmbur ñen yokwokwat nano. Na iri kalo mǝntǝŋ ralmar đǝrrǝŋaiđia đo mǝn. Ŋen ŋarreṯe ami atarwađa tegiđa ami video đana kiđa nǝŋgo mǝntǝŋ. Ŋen ŋanṯa almǝñirr wale an gi kǝndirr. Na ŋen ŋanṯa algitǝr wale kǝndirr gi almǝcerr, aŋar negle talo mǝntǝŋ. Araŋ rriti.